ဟောက်ကားက မင်္ဂလာႏဒဲးနောဝ်ꩻ။ ယိုတရိုင်းနောဝ်ꩻ ကစွန်နီဖန်ဖေႏလွေꩻ ပထင်ယံ ငဝ်းကွီခွင့် ငဝ်းကွီဝင်ꩻကူငီဖုံႏ တမုဲင်ꩻဖုံႏ တရူႏတန်နောဝ်ꩻ ငဝ်းအချက်ချက်နောဝ်ꩻ ဝင်ꩻဒေါ့မချက်နဲ့နောဝ်ꩻ၊ ကစွန်နီဖန်ဖေႏလွေꩻ ပထင် တမုဲင်ꩻ ကစွန်ဝိုင်းဘိုက်လောင်းချက်ချက်ယနောဝ်ꩻ။ ငဝ်းကွီခွင့်အချက်နောဝ်ꩻ နီမဉ်ႏရီဝင်ꩻတမုဲင်ꩻ နီမဉ်ႏသေတမုဲင်ꩻနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ၊ နီအီသော့ဘတ်တွမ်ႏ ကဲငါနောဝ်ꩻ နီအီသော့တွမ်ႏ ငဝ်းတမုဲင်ꩻနောဝ်ꩻ ယဉ်ႏကေႏနဲ့နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ ထွာလန်စကစွန်နောဝ်ꩻ ကွီခွင့်ဒျာႏနောဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနောဝ်ꩻ please တဲ့လတယ်နောဝ်ꩻ၊ P L E A S E please နောဝ်ꩻ၊ please နောဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ တဒဲ နီမဉ်ႏကွီခွင့် oh please can you help me တမုဲင်ꩻ ကူငီဘဲခွေတချေလနေဟောင်းနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ၊ အလိုႏမဲလဒဲ ကူငီတယောက် မဲသေနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ တယောက် please တမုဲင်ꩻ မနီ please တမုဲင်ꩻ Please can you help me တမုဲင်ꩻ ကူငီခွေတချေလနေဟောင်း မနီ၊ တဒဲ excuse me တဲ့လနောဝ်ꩻ။ Excuse me ဝစီ please တွမ်ႏ excuse me နောဝ်ꩻ ဘိုင်ဝင်ꩻငဝ်းနောဝ်ꩻ ယဉ်ႏကေႏလန်နောဝ်ꩻ။ Excuse me can you help me ကူငီခွေတချေလနေဟောင်း၊ ဆို please တဲ့လဒဲ excuse me တဲ့လဒဲနောဝ်ꩻ။ နီမဉ်ႏကွီခွင့်ငဝ်းချက် နီတသေငါတ လိုꩻတသေဒဲ လိုꩻသေငါဝင်ꩻဒဲနောဝ်ꩻ မဉ်ႏဆို please တဲ excuse me နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ ယဉ်ႏကေႏနောဝ်ꩻ။ ဆို please excuse me Please can you help me နာꩻကူငီခွေတချေလနေဟောင်းနောဝ်ꩻ ဒျာႏ မနီ။ Excuse me can you help me နာꩻကူငီခွေတချေလနေဟောင်း မနီ နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ ဆို please တွမ်ႏ excuse me နောဝ်ꩻ ငဝ်းကွီခွင့်ဘိုင်နဲ့ တမုဲင်ꩻ ယဉ်ႏကေႏမီးနောဝ်ꩻ။ မဲသေတမုဲင်ꩻတယောက် တဒဲ ခွေရီချာနာꩻ တချေလနေဟောင်း နောဝ်ꩻ အင်္ဂလိပ်ဒေါ့မချက်နောဝ်ꩻ။ Can Can I ask you something နောဝ်ꩻ ခွေမဉ်ႏရီချာနာꩻ တချေလနေဟောင်းနောဝ်ꩻ မနီ၊ ဆို please တဲ excuse me လနောဝ်ꩻ မနီ၊ တဒဲ တမုဲင်ꩻတန်အီနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻတန်အီနောဝ်ꩻ။ What is that တဲ့လဒဲ မနီ။ What is that, what is that တမုဲင်ꩻတန်အီ။ Can I ask you something ခွေမဉ်ႏရီချာနာꩻ တချေလနေဟောင်း၊ တဒဲ what is that တမုဲင်ꩻတန်အီ၊ တဒဲ what it is တဲ့လဒဲနောဝ်ꩻ။ What is တမုဲင်ꩻတန်ဟောင်းနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ What is that တဒဲ what it is နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ အနောဝ်ꩻ နီမဉ်ႏရီဝင်ꩻ can I ask you something တဲ ချက်မီး ဖေးမီးကနီ တမုဲင်ꩻတန်အီ what is that တဒဲ what is this နောဝ်ꩻ ဒျာႏ ဘိုင်နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ What you want to know နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ ညါနောဝ်ꩻ အီဒီလနီ နာꩻမဉ်ႏသေ တမုဲင်ꩻတန်ဟောင်းနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ အနောဝ်ꩻ ဝင်ꩻအီပျါနဲ့ကနီ ခလါနီကရီဝင်ꩻနောဝ်ꩻ ခဲငါနောဝ်ꩻ ဆို please တဒဲ excuse me နောဝ်ꩻ အယဉ်ႏကေႏနောဝ်ꩻ။ တဒဲ နီကွီခွင့်ဝင်ꩻတမုဲင်ꩻ ခလါနီကရီ ခလါနီကကွီဝင်ꩻကူငီနောဝ်ꩻ please တဒဲ excuse me sorry နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ ခွေမဉ်ႏရီချာနာꩻ တချေလနေဟောင်း can I ask you something ခွေရီချာနာꩻ တချေလနေဟောင်း။ တမုဲင်ꩻတန်အီ what is that တဒဲ what is this နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ ဝင်ꩻအီပျါနဲ့ကနီ နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ ချက်ဒီးနီ ဖရိုင်နဲ့ကနီ နီကမဲသေတယို တနောဝ်ꩻ နီဒေါ့နဲ့ကနီ ချက်ဝင်ꩻအီဒေါ့နဲ့ကနီ နောဝ်ꩻ ကစွန် ချက်ဘဲနဲ့ယံ တမုဲင်ꩻ please excuse me တဒဲ can I ask you something တမုဲင်ꩻ what is that နောဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻငဝ်းကကွီခွင့်ဒီးဝင်ꩻအီချက် တမုဲင်ꩻ မနီ ဒျာႏနောဝ်ꩻ၊ နီဝင်ꩻကူငီဘဲကစွန်ဝင်ꩻ နောဝ်ꩻ နီဝင်ꩻနောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ တဒဲ တမုဲင်ꩻတန်အီ ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ အကဲခါမနီ နောဝ်ꩻ ကစွန်ဒီးနဲ့လွေꩻ ချက်ဘဲနဲ့လွေꩻ ပထမ်ခုကစွန်ကတၢၢ်နွံလါ တမုဲင်ꩻကအီမာꩻလံဒါ လိက်တဲဝင်ꩻနောဝ်ꩻ အီတဲမ်လံဒါ လိက်တဲဝင်ꩻနောဝ်ꩻ အီတဲမ်လံ မာꩻမချက်နဲ့ စွန်တဲမ် အလိုႏတမုဲင်ꩻနဲ့ တမုဲင်ꩻနဲ့နောဝ်ꩻ ဒျာႏနောဝ်ꩻ ကစွန်နီချက်ဘဲနဲ့ နီတ နောဝ်ꩻ နီကစွန်ချက်ဘဲနဲ့ တငဝ်းကွီခွင့် အလံချက်ချက်နောဝ်ꩻ နီသော့ဘဲမချက်နဲ့ ထဲဒဲ နီဘဲနောဝ်ꩻ မချက်နဲ့ ထဲဒဲ တမုဲင်ꩻတန်အီနောဝ်ꩻ ဘဲမချက်နဲ့ နောဝ်ꩻ ကစွန်ချက်ဘဲနဲ့ဘဲ ခုကစွန်ဝိုင်းဘိုက်လွေꩻလောင်းဒဲ ကတ်တသေတရင်စါဒဲ အလိုႏကသေနာလင်းဒဲနောဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻတသေတရင်စါဒဲ ဖဲနဲ့ကသေဘဲ ကသေဘဲလင်းစါဒဲ ဖဲနဲ့ မံၤထွါဒဲ ဗီဒီယို ဒဲ ဖဲနဲ့က သေဘဲထဲဒဲ အမာꩻမံၤပါဒဲ ခွန်နောဝ်ꩻ ကစွန်နောဝ်ꩻ။